Semtirnak bung 15nak. Abram hnen i Pathian thukam. Cuih hnuah Abram hnenah Bawipa a lang i, "Abram, na thinphang hlah. Keimah cu a lo humtu phaw ka si. Na hnen i ka laksawng cu a uak zet ding," tiah a sim. Cutikah Abram in, "Maw Pathian Bawipa, fale ka nei lo. Ka hnen i na laksawng cu ziangso a si ding? Ka rocotu cu Damaskas khua i Eliezer lawng a si. Fa pakhat te hman i pe lo i, curuangah ka ro cu ka salpa pakhat in a co a ṭul ko," tiah a ti. Cun Bawipa in Abram hnenah, "Hi na salpa hi na rocotu a si lo ding. Na rocotu cu nangmah i fapa ngaingai a si ding," tiah a simsal. Bawipa in Abram cu lengah a suahpi i, "Van khi zoh awla, arsi pawl khi na siar thei a si le siar hnik. Khi arsi zat in na tesinfa pawl cu an tam ding a si," tiah a ti. Cule Abram in Bawipa cu a zum i, a cuih zumnak cu Bawipa in dingnak ah a cosak. Cun Bawipa in Abram hnenah, "Keimah cu Bawipa ka si. Hi ram hi na ta siter dingah Khaldia ram Ur khua ihsin ka lo ṭhawnter a si," a ti. Sikhalsehla Abram in, "Maw Pathian ka Bawipa, ziangtinso ka ta a si ti ka theih ding?" tiah a sut. Cutikah Pathian in, "Ka hnenah kum 3 kim cawla, kum 3 kim mela, kum 3 kim tucang, ṭhuro pakhat le laileng pakhat rak keng aw," tiah a ti. Abram in Pathian hnenah a zate in a rak keng i, an laifang ciarin phel hnih ah a phel i, phel khat cu a dang phel khat hmaiah a tlarin tlar hnih ah a ret. Vate sa cu a phel lo. Langta pawl in sa cu an run tlan nain Abram in a rak dawi hai. Zanlam ni a tlak cuahco tikah Abram cu itthat. Cutikah a hnenah ṭihnung tuksumza khuathim a rung thleng. Bawipa in a hnenah, "Na tesinfa pawl cu ram dangah mivai an si ding. Cuih ramah cun sal an si ding i, kum 400 sung hremmi an si ding. Asinain na tesinfa a thisatu ram cu ka hrem ding. Thilri tampi thawn cutawk cun an suak leh ding. Nang cu tlamtling in tarkun tiang na nung ding i, thinlung thlangam tein na thi ding. Cule phum na si ding. Na tesinfa pawl cu san li hnuah hi ramah an kir sal ding. Ziangahtile hitawk i Amor mi pawl hi mi ṭhalo zet ah an cang ding i, hremnak an tuar tik lawngah hi ram ihsin ka dawi leh hai ding," tiah a ti. Cun ni a tlak i khua a thim tikah hmakhat te ah a khu i a alh hluahhlomi bel le a alh hluahhlomi meifar an lang i, satlar hnih i retmi karlak ihsin an lan zuahzo. A cuih ni ah Bawipa in Abram hnenah thukamnak a tuah i, "Hi ram hmuahhmuah hi na tesinfa pawl hnenah ka pe ding, tiah ka lo kam a si. Izipt ramri i tiva ihsin Euphrates vapi tiang a si ding. Cun Ken ram, Keniz ram, Kadmon ram, Hit ram, Periz ram, Rephaim ram, Amor ram, Kanaan ram, Girgas ram le Jebus ram pawl tla an tel ding," tiah a ti.